Pathian hi, Pathian sawl a, Samuel, kamsangpa Samuel. Kamsangpa Samuel ina Palestine te ina, a tawntung a Israel te ngal zo tawntung hi ve maw. Ngal zo tawntung hi ciang bang hang peuma ina Israel mite ina bang ngal lel hi ziam, ci ina ngaisun ina sung pan ina, Pathian tung ah i mawna te pulak tu hi nga, ci ve maw. I kicin ngawl na te pulak tu hi nga. Tua ciang ina, Palestine te ina ngal sim a zo laitak ina, a nguk sa maw, a nguk sa thukham thingkuang sia sia i la kik tu hi ing, ci ve. Tua sia ciang ina, tua thukham thingkuang a lak ciang ina, a phut suang sia sia Ebenezer ci hi. Tua hi man ina, tuni ina i ngaisutna, i nuntak dan te khatvei ki-en kik tu a, a bo sa kum ni lai pek pan kipan ina, a bo sa kum khat, i pawlpi hon ni pan hi zong ina, eima i nuntak dan ma i pian ni pan ma tuni dong ciang. Sizang ngam khua ma i om ni pan, Sizang leitang Pathian thupha piakna leitang ah i khan khiat a, tua mun ah lai, bang ciang a suak ngawl dong om tha tu hi. Ahi hang ina, a kua tampo, Sizang leitang, Sizang minam khat taw khangto i hina te, khatvei i phawk kik ta, nidang pek lai ina, tu ma kum 100 lai ina. Thu-um hi lungdamna thu te a san laitak ina, a ol ngawl ina a san ngawl a hi, lung lam te hong phawk kik tu hi. Tua sia hun lai ina, Pathian um ci sia sia, tua bang dan a um te sia sia, a kivawt siat dan khawng i ngaisut kik ciang ina, tuni ina eima a bo sa hun te mangil om tu hi ziam maw. Tua sung ina a sim tha zong bang ve maw. A kua i kampau ziam ci le, Bill Gates hi ve maw. Bill Gates. Bill Gates sia leitung bup ah a hau a hi laitak hi ve, tua sia laitak a kampau hi. Ama a hau bel hi ina, ansai khat ah an va ne hi ci. Ansai khat ah an va ne sia sia, an neak man ciang ah, waiter te maw, sabuai thu te sia tip kipia ci lam. Tip a piak ciang ama peak nga pia hi ci ve. Peak nga pia. Tua sia le, tua an neakna mun ma, tua sai ma ah a tapa zong ina an ne hi ci ve. A tapa zong ina an ne sia sia, an neak a man ciang ma a tapa zong ina tip pia. 500 pia hi ci ve, dollar 500 pia hi ci. Waiter pa ina dong hi ci ve. Sabuai thu sia pa ina, bang, nang leitung bup ah a hau bel pa hi te, bang hang tip peak nga bek pia lawm ni ziam, de la sung ah sabuai dang khat ah to na tapa ina tip 500 hong pia hi, bang hang a hau bel pa na hi, bang lawm a tip hong pia ni ziam, ci hi ci. A ci ciang, Bill Gates ina bang zo kik ziam ci le, tua sung ah a to ka tapa sia sia leitung bup ah a hau bel pa i tapa hi a, pia tu ma hi, ci. Kei ka hi le, thingphuk pa khat i tapa hi ta ina peak nga bek hong pia khi hi, ci hi ci. Ci nopna ina, i nuntakna, i lo khan, no, koi sung ah piang, koi sung khangto ci sia mangil ngawl tu hi cina hi hi. Tuni ina bang hang ina USCN Baptist Church om a hi ziam ci sia i lungngai kik tu khat hi. Samuel zong ina bang ci ziam ci le, Israel minam te, Pathian minam hi ing, a hi zong ina, Palestine te zo tho ina bang om tu hi ziam? Palestine te ngal lel ina bang om tu hi ziam, tuni ina ding tang kik ngawl tu hi ziam, ci ina a mite thatho hi. A mite thathona pan ina, hi Pathian tung ah i mawna theampo pulak tu hi ma. Pathian tung ah i thuman ngawlna theampo sia sia Pathian tung ah ki gô ki tu hi hing, biakna pia tu hi hing ci. Tua sia man ina, hi USCN Baptist Church ina bang mu tu ki tia ziam ci le, tha, Pathian tha hi hi, tua hi man ina tha le thumantak taw bia tu hi hing ci. Samuel ina ci bangma ina, Pathian i biakna sia man ngawl hi. Pathian i biak tu bang ina bia kik tu hi hing. Biakna bia kik tu hi hing. Pathian kammal thumantak, thukham thingkuang, no? The Ark of Covenant ci le, thukham thingkuang sia sia, a paipai na mun ah, ngal a sim ciang zong tua thukham thingkuang sia paipui a. Tua sia ciang Pathian a ompui hi man in na, ngal zo tawntung hi. Hi ka le, tua hun laitak na bang ziam ci le, tua thukham na, thukham thingkuang sia sia, Palestine te na, sim a te, laksak. Laksak tak ciang na, Pathian na ompui nawn ngawl hi man in na, ngal lel a hi hun lam sia, tuni na, hi thu taw kisai na, i son to tu hi. Tua sia a masa phit bel na bang ngaisun nuam khi ziam ci le, hi thukham na, Ebenezer ci, kong sia taw, thulu taw, son nuam na, bulpi sia bang ziam ci le, a masa phit bel na bang ziam ci le, Hebrew pau a, bang ziam ci le. Ha, ci le maw. Ha ci sia help cina. Hu, cina maw. Ezer, maw, ezer. Tua ciang stone. Ezer sia bang cina, ci stone, maw. Suangtum, a cina maw. Hi na, a kammal ni na, bat a pian ni lang sia bang vang ziam ci le, the stone of help hi, maw. Tua sia na mun na, banghang a tua suangtum sia phut ziam ci le, huna i ngana mun hi. Pathian na hong ompui khi na mun hi. Pathian na hong hu khi na mun hi, cina hi hi. Tua sia man in na, tua mun sia, Gilgal sia, tua mun huam sung ah, Palestine te na zo khi a hi man in na, tua zo na suang a tua hi hi. Tua hi man in na, Ebenezer ci a hi. Pathian in tuni dong ciang hong hu hi. Mangpau na, thus far the Lord help us. Topa na tu dong ciang hong hu hi, cina, maw. Tua hi man in na tuni, i phawk thak tu na bang dei khi ziam ci le, nambat khatna, God's love. Pathian hong itna. Pathian hong itna sia, itna sia man i nei sa te tu te. Tua le sia, i Christianity ci a. Ei Sizang sung bang ci leang sia, i Christianity, Pathian thu i up cilna sia, Pathian hong itna i telna sia, tua sia i tel hun na, en kik tawng. Khang khat, khang ni, en kik tu hi. A tawntung in ka thinsung hong ut tawntung khat sia bang ziam ci le, banghang Sizang minam te na, thupha i sang ciang khang khat, val zo ciang, khang ni na banghang kho tuntung nawn ngawl hi ziam? Maw. Tua sia sia ka thinsung ah question mark pi khat om tawntung hi. Khang khat sung sia nuamsa, nuamsa hi. Ahihang i khang, i tate khang ciang in na, banghang in na tua thupha tan tawntung hi, banghang taisuak tawntung hi ziam? Tua sia sia i ngaisut kik tu ka dei hi. Tuni na Pathian i itna i tung pan na maw, Pathian in hong itna sia sia, bangbang in na, i na, i tung pan kik ziam? Pathian i dei bang in na, i pia kik takpi ziam? Tuni na Ama i nungngat thong hi nge maw. Ama nungngat thong hi nge i hi man in na, en, i en i hi le, i Sizang minam sung en tawng. Pathian thupha ngei te i mit mu ki mu hi. Ahizong in na tuni en kik i hi le, koisung ah theng siat maw. Koisung theng siat. Tua sia banghang hi tu ziam ci le sia maw na, a minam te kungah challenge khi bang ma in na, i biak dan, i zui dan, a thu i zui dan, Ama i thu i nit dan, man ngawl na khat om hi tu hi ci sia sia, tuni in i phawk tu hi. Hi na i ngaisutna, i nuntakna, en kik tu hi. Khat i kisittel ma. I biakpiak dan, Pathian i deina takpi i zui, maw, i zui a, i zui ngawl na khat om hi man in na, tua thu theampo na hong om tu sia hi hi ta. Tua ahikom tuni na, Pathian tung ah i thinsung theampo taw it. Pathian hong kal bang ziam ci le, na thinsung theampo, na thana theampo, na ciimna theampo, na ngaisutna theampo taw it tan, ci. Tua zawk ciang na, nangma kibang ma in na, na suapui na sanggam it in ciang. Tua hi man tuni na, tua itna sia bangbang dan na, Pathian tua i tung pan hi ziam? I tung pan na, a man ngawlna khat om le zong tuni na, ei mama kisik tu hi. Pathian na kisik mite i thinsung sia sang hi. I pil man hi bo, i ciim man hi bo. I hoi man hi tuan bo. Ahihang a kisik lungtang sia Pathian in tawntung sang tawntung hi ci sia tuni na phawk tu hi hi. Tuni na, it tan ci sa bang ma in na, The presence of God, maw. Pathian hong ompuina. Hong ompuina sia thupi a hi na. The Ark of the Covenant ci ve maw, Ark of Testimony ci ve. Tettipanna, tettipanna a hi. Tuni in a, bang ziam ci le, hi thukham nam 10 kuang, i koina mun sia bang kina ziam ci le, bang tabernacle kina ziam, maw tabernacle, tedaw kina ziam, maw tedaw. Tua thukham nam 10 a omna mun sia, tedaw kina, tua mun ah Pathian om hi ci. Tua hi man Pathian hong ompui tu bang thupi ziam ci le, Pathian kammal i sung ah nungta ta ciang Pathian om. Amen. Pathian in, ei taw hong om tu in a bang thupi ziam ci le, Pathian kammal i nuntaksak ciang in a, i sep i vawtna, i ngaisutna, i nisim nuntakna, i innkuan sung ah om ta ciang in a, Pathian hong om hi ci sia tuni in a, phawk tu hi. Tuni in a i pawlpi sung ah thuman tu da le, Pathian kammal i nuntaksak thupi hi, Pathian thaa i sung ah i khamcingsak thupi hi. Tua hi kom in a, tuni in a, hi thukham nam 10, thingkuang bu, thingkuang sia, a paipuina mun ah, kua te in a pua ziam ci le, priest te maw, jit prohit te. Thiampi te in a pua hi ve maw, thiampi te in a pua a, minam theampo in a zui ve. Zui a pai va naw, pai va naw a, a thetna mun ah, tedaw sung koi, tedaw sung koi ciang Pathian in a ompui, ngal sim zong Pathian in a zawpui. Na theampo sia, Pathian i hong ompui tu sia, a thupi a hi. Tuni in a Pathian hong ompui bo hi le, bangza po na hanciam zong piang thei ngawl. Leitung pilna taw bangza po na hanciam zong, Pathian hong ompui bo, Pathian i thukimpuina om bo le, piang thei ngawl. Pathian hong ompui hi zo a hi na le sia, bangma ma hong khak thei tu om ngawl hi man in a, khangto tu le thupha sang tu bek ma om. Amen. Tua hi man in a, US Siyin Baptist Church sia, Pathian hong ompui po le, khangto ta, thupha sang ta, Pathian i khuavak tangsak tu hi. Sizang kual le, i bul khua bang ziam ci le, khuavak tangsak. Khuavak tangsak. Tuni in a Pathian in a bang dei ziam ci le, Ama khuavak tangsak tu dei hi. A tangsa khuavak khat mitsak tu dei ngawl. Pawlpi bang tu dei ziam ci le, tua khuavak tangsak ta. Minam theampo sung, minam dang te, mi theampo te sung ah tangsak tu dei hi. Tua hi man in tuni in a, i tam i tawm hang hi ngawl in a, tua khuavak sia, Olympic kimang tu ciang in a, mun khat pan mun khat, ngam khat pan ngam khat, tua meivak sia taipui, maw. Meivak taipui in a tua meivak i thet thetna theampo tua Olympic i khianna le, Olympic i kimangna i, a khianna sia, tua ngam theampo in a mu thei. Mu thei ta ciang tua in a khian ngam mei hi. Tua sia tua he ngawl hi le sia, tua khianna sia kuama in tel ngawl tu hi. Tua hi kom in a tuni i khuavak sia, leitung mun theampo i paipui tu a, leitung mun theampo, minam theampo te kung ah i tangsak tu hi. Tuni in a tangsak tu in a, kuama te, Pathian in thupha hong pia tahen. Tua thu thumna bang ziam ci le, the provision of God. Pathian i hong sik. Tuni dong ciang Pathian hong huna bangbang dan hong ciang, the provision of God. Provision of God ci ciang in a Pathian in a bangbang dan hong sik ziam. Maw, i tawm tak in a en kik tawng, Pathian i hong sikna te, en kik tu hi. En kik hi leang sia bang kimu ziam ci, leitung mun theampo sia, Pathian i vawt po sa hi. Nambat 1 hong sik. A tawntung in a hong sik tawntung khat sia bang ziam ci le, husan. Hui, i hui dik sia, Pathian in a hong sik bo hi le, i thi siat tu hi. So ciang in a i khuavak zong Pathian in a hong pia bo hi le, kuama theampo, i sep tu zong le, i tat tu zong ki he ngawl tu hi. Ni taang hong tangsak bo hi le, vitamin D chok te siat tu hi. Ko sang bang sia upstate New York sang bang sia, ni taang hoi tak kimu ngawl ve ciang a, vitamin D vive ki chok te siat ve. A tamzaw sia vitamin D ne tu ve, nuai, kong man ne tu nu hi, ni taang awi tu nu hi, ci tawntung hi. Maw. A ve sia ni in a, tua ni taang mu ngawl hi leang sia, kuama theampo vitamin D chok te siat tu hi. I ciang mai thi siat tu hi, maw. A ciang in a ngua zu, ngua zusak hi. Maw. Ei i nget hi ngawl hi, Pathian hong piak hi, hong piak thong. Hi leitung mun theampo, thingkung lopa te, a tui buak tawntung ei hi ngawl. Pathian in a khangsak hi. Pak kung te en, a hoina bek ei mu hi. A hi a khangsak Pathian hi hunlam ki tel ngawl hi. Tuni in a i nuntakna sia, Pathian in a hong kepsak hi hunlam ki tel ngawl hi. Pathian in na theampo preservation. Pathian in na theampo sia, hong sik, Pathian in a na theampo sia, man ngen ngawl in a hong sik. Ngupkhiatna sia man ngen ngawl in a hong pia. A sang te in a, nangma sang in a tua ki zui in a, Pathian in a tua ngupkhiatna sia pang sui, tawntung nuntakna hong pia lai hi. Tuni in a, bangza in a Pathian hong sikna te en hi leang, ki tuat zo tu ngawl. Tuat kik tu le te zong, na ka nan mang na cin ngawl tu maw. Tua tuat le te zong, su na zan ngaisun tu le te zong, na laibu tung ah tuat zong, cin ngawl. Za te ta tuat dong, ka phon ngawl ta pe mai bu. Ka kum tam ngawl ngawl a hi, ahihang maw, tam ngawl ngawl ahihang, ni dong thu piang theampo ki cian thei ngawl. Ahihang Pathian in a he siat hi. Na nuntak na pianna ki pan, Ama kung i ton ma ki dong Pathian in a tel siat hi. Tua a tel siat Pathian in a tuni in a hong sik a hi hunlam sia tuni phawk tu hi. Tua sia provision. Pathian in a na theampo sia Ama i in control maw, Pathian in na theampo uk a hi man in a, thu a piang theampo a sia i kale a pha i kale maw, leitung ah i mu thei ciang, a sia a pha i mu thei ciang, tua te theampo zong Pathian in control a hi hunlam, tuni in a Pathian a uk a hi hunlam sia tuni in a i mu thei tu thupi. I pawlpi sung ah haksatna i thuak hun zong om tha tu hi. Nuam i sak hun zong om tu, nuam i sak ngawl hun zong om tu maw. Ahihang thu theampo zong sia, Pathian i ngealna sung om hi. Pathian hong ngealsak khol sa hi man in a, Pathian i minthan tu a piangsak hi kom in a, tua te theampo hang in a, thinkiam om bua tu a. Thinkiam om bua tu a. Na theampo mai sang, Pathian in a na theampo sia, Pathian ngawl ziam ci sia, Pathian in a na theampo vawtsak thei ngawl ziam ci sia phawk kom in a, mai i nawt to tek, mai i nawt to tek tu le, Pathian mit bek ma suan in a, i kal suan to tek tu thupi mama hunlam te tuni phawk tu hi. Pathian in a banghang maw, human suffering. Banghang in a mihing te in a, Pathian um hi ngawl khi ziam maw, banghang hi zawng zawng khi ziam ci zong, banghang in a ka cidam thei ngawl ziam ci zong, banghang in a ngual nenniam thuak khi ziam ci zong, banghang in a sen pi len thei ngawl ziam ci zong in a, question maw, why maw? Banghang in a hi thu kei tung ah piang ziam? Kei sa sia tung ah banghang piang ziam? Kei sa sia tung hi thu hong piang lui lam ci khawng in a, question zong, hi thu hong om tha tu hi. Ahizong, a tawntung in phawk tu khat la, bang ziam ci le, Pathian in a na theampo sia, Ama i heak ngawl khat zong om ngawl bek domngawl in a, ei tung a piang thu theampo zong sia, Ama minthan tu a piangsak hi kom in a, a pian hun laitak in a thinkiam hang in a, ni khat ni ciang Ama hoina mu tu hi ci sia, hong son hi. Khatvei sia, tua thinkiamna te zong in a, sen pi ngawlna te zong in hong thet tha ciang in a, tua te zong si tuai ma pai, vawt zong thei tha tu. Ahizong ni khatvei sia eima vawttawm maw hi thei maw. Eima vawttawm, eima vawttawm hang ah eima thuak kik zong sia hi. Ahizong na theampo sia, Pathian in a zo pui ci sia lamen in a pai to kik. Tua hi man bangbang in a to experience God's provision, Pathian i hong sikna, Pathian i hong ompuina, Pathian hong tonpuina, Pathian i hong ngualzo puina te bangbang in a lettui ma experience thei, lettui in a bangbang in a i nuntak ma phu i phu tha thei? Sia bangbang dan i phu ziam ci le, nambat khatna, Pathian kammal, we must obey God. Maw, Pathian i kammal i ni tawntung tu. Pathian kammal i ni bua hi in a le sia, hong piang tha tu maw, hong piang tha ciang in a, tua sia i kul tawntung tu. Banghang ziam ci le, Ama i hong deisak, the will of God sia, bangbang hong reveal sia, bangbang hong hesak ziam ci le, Pathian kammal i ni tawntung, Pathian kung i ni tawntung. Ama in a bang pha bel tu ziam ci hong zasak thei, ei no te hi. Ni na bang ziam ci le, a tawntung, consistently ci maw, consistently ciang in a, khatvei zui te khatvei zui ngawl ci te ngawl in a, a tawntung, a tawntung ah Zui tawntung tu hi hi ci. Consistent. Banghang, ci, Pathian dong consistent hi ci. Pathian banghang in na, i son masa thu te en ke dang. Banghang thupha sa na te zong, Pathian na hong lak sa na te zong banghang in na hong mit bang ziam, ci le, consistent ngawl hi. A tawntung a, dau siau a zui ngawl, nei ngawl hi man in na, Pathian tung a consistent nuam hi napi na piang thei ngawl. Pathian ci sia, ama i kamciam a keam tawntung pa le a thuman tawntung pa a hi na te tu ni na phawk tu hi. Khatvei tha la tu kisam. Tha la kik tu kisam. Khatvei mama. Pathian sung a banghang in na, hibang in na a hi tu za hi thei ngawl ziam ci na, i ngaisut tak ciang na, banghang ziam ci le, Pathian i kammal, Pathian hong ci thu sia tu ni zui te zing te mang. Ciang thai te phawk kik, ki sin kik te zong kik, maw. Zong kik, ciang a tu sia ki la do te na, te lai cha lai maw. Ya ka, ya ci bang. Tua sia hi man pai ding ding maw hi man in na. A hi tu bang, i mun ta. Pathian pai na tung zo maw. Tua hi man in na, hi tu bang, i maw, tawntung pen tu na. Tawntung in na i job so tu, i ci sia tu ni na phawk hi. Tua sia in na bang ziam ci le, Pathian hong it na sia bangbang in na tung pen submission. Ama tung i kiak tawntung tu a hi na, a ciang ni, siampo tu maw, kiak thei tu, Pathian tung i kiak thei, Pathian i sot thei tu hi. Pathian tung suan thei po le, Pathian na hong lo pui tu hi. Pathian na, a khak bel na, Pathian na bangbang tu hong dei ziam ci le, we must call out to Him in persistent prayer and faith. I um na sia, mi sa maw, i thunget na sia zom suak thei. Na ciam po sia persistent, dau siau i zom suak thei tu sia Pathian lo thei hi, ci sia tu ni na phawk tu hi. Tua hi man tu ni na kum khat i lo thei bangma, maw. Kum khat atu lungdam ko thei hi. Kum khat atu lungdam thu te sung a bangbang ki co phian ziam ki te maw. Mimal na, i thaa nuntak na hi zong in, i pawlpi atu hi zong in, bang i phun tak tampi om tha te. Ahizong, tua sia tawm maw. Tu sia sang khang zaw lai te. Khang zaw lai. A ri ba khang to to. Speed na ba sa ba zo. Ri ba khang to ba zo thei. Tua ciang in na, vanleang to maw, tua ci ki tel. Vanleang to na tum te a leang pai hi ngawl ko. Vanleang to na tua ciang a leang pai ngawl. Tum ciang tua khum tung to, tua khum tung to ciang a, ama airborne ciang a, hong pai, hong pai, hong pai sia na tua ciang a ngaang vel, ngaang vel, ngaang vel, tua ciang a speed sia ngaang lei ta na, hong leang to. Leang to a sang bel dong leang thei. Tasia bangma in na, i nuntak na zong, i thaa nuntak na le, tu ni na Pathian i pawlpi a hi US Siyin Baptist Church i khanto na tu sia, i speed te khiam maw le, maw? Khiam maw sia na leang to, tua vanleang in na, a lean ciang a sang bel na dong theng in na, a to kha dong na Pathian te om te dong maw, Pathian taw innkuan khat i ngamta thei ta tu te dong maw, tua dong in na i speed sia khiam maw le. Tasia tak ciang in na, Pathian i hoi na ta mu thei khang, a kicing tak mu thei khang. Tua hi man, i hanciam na te i khiam bua ta. Thu i nget na te zong khiam bua ta, i khangsak lai ta. Tua in na, i son thu te zong, hi sang in na, i son na, a za tampi i khang lai ta. I sep sa te zong, i khang to lai ta. Tua i khan na theampo te hang in na, Pathian khan na piang hi, ci sia tu ni na, kum khat zo thei, happy birthday sa tong maw.